Bani, ang vote de mane ko ansa bang goronya. Komolo dungdo 30 bosor jakha do, 30 bosor di bisa goronba, ano bo daisa be, ano bo no jakhala, daisa mura, ano jakhala ekebare, mane bukul ya do. Buko no khe basi khanaba, ang goronma khale bohut sesta khlaidu, goronya. Ini buko no sudi bai, mane ang kan bai ba goroni, buko simo ama dini ha, goronma si sakla dini. Bera dong, bera giri, bera dangba, bera he, maikha, sila numa, ang video ha. Ara jira, sara ata graduation complete. Ani ansa ni friends so tu. Itu dah hilai ni apa? Army jaga, safety jaga. Siapa? Ini pada siapa? Aku mana yang bisa. Yes, masa ini. Dong, ang answer ba dulu go. Ang kisa radang police, answer khe khlai dong, tiba jumdu kaulaya tu. Mane berapa asa ba, mane, wasan kisa kita go kala lagi. Dong kan kita lah sama. Ang se puriya, matro class 6 puriba, ang puriba hong, ang mane puriba na mane sa subida nai ang puriya ba, puriya ba, bo sa noni kaman kan, puriya la rungla kha, bo higher secondary pass jakha, bohut kosa bo sakuri nai mulai be, ta mane bohut kosa sakuri ba, ang buti ba jai ang sa tiga sa tiga mane, sorkari ni hande rumi, puriya la rumi ang, mane, private thangma sila gate thangma bro na, mane private gate thangma bro na. Nai, tola mane bondo jai dong. Tola khulima thi khanaba. Je jar ya. Tola gari bondo jai dong. Kintu by chance tu upai giri. Group sukuna tu gari lapia. Gari gora tu kharap tu iram bai kisi kana thangla thangma. Thangrai tu kamu pura sanitizer laga, mask tu jai. Aro sida khaman sanga sanitizer jang sanga snai. Pura kham tu. Lai lai, tong ada luar hai ne dress tress khulai dong, pura dusong dusong. Gotote nije nije safety la. Nana aro mane din giri kha, aro dhor, aro mas crossing model ni tor mo to, tar mane si sakuri dangba bo jaga la tua, ba dam thar to. Ang tu Biswanath Chariali. Bohut mane bu nukha le jaga nukha mithikha, bohut kosto khlai ke bu, mane jiyaluiya jarni, mane jiyaluiya he, mane so mane. Ani poisa jabo, jidao ne ang khai khlai. Muthote 15-20 hajar lai poisa ang jidao ne. Ang de se. Mane, ini hoba ri ri kya, mane dali. Nije poisa da. Ini duty la bola dong la ba. Dong la ba. Na raji rao ko, ma khlai man thangba raji rao ko, sumba ba raji rao ko, bujaiba, bujaiba, duty dong la ba. Duty gori me da, olai subida. Nije poisa jang. Aro, ilba somoi ha, lockdown somoi ha, sida, sa, utila mai to maiya, mai to mai. Kom gat, kom gat na. Mane, utila di mane, nije de sako ba basal mai to. Sako mane to. Ya, basal jodi corona somoi li, mai class si pide lai ha, computer ba ha. Corona mai class ila, sorkar ni plan vaccine bida sa. Uni khetro to khar mask dong, sanitizer. Ang ko domin hasro khe pumi do ami channel dong se, bohut subung naikha, ang dini ang masi answer dego he thangna ba sakuriya. Buko dini goronba bo suki phaiba, buko singbao ba je ang dini sakuriya, mane bede khlai hapma nang tu, jin nolai nasa bohut dong ni, puriba rungyara dini karo, biya pa sai sini dong ni, mane bede sakuri ma dong, lockdown na no sakuri dong, mane sakuri, bede khlai maima du. Ang singbao mau. Sisa bede sakuri mane, dakhala bede khlai sakuri maima du. Ini sakuri khlai, koi bala dong ado. Sakuri khlai bede khlai nama to. Army, CRP, BSF kena tu defence. Kami kita sana. Ini setiap kita ini aja. Ini yang sini. Hoi, jini dinala kisa process lai ba dinala dukha, nangla running meeting iteng la ba jini. Ino dinala minimum dukha sama na. Iga bo jingla nang khere khere bu khetro thangma baodu. Khetro thang physical meeting lai thangma nang. Sada, biri, ju, problem jingla, thangma nang. Ada nalai pura masari tapi dia khlaima nang. Ini physical pura. Khere bu khetro thangma baodu. Physical niyakla ora physical. Bui nang kam minimum meeting pass hai sini pass jama nang, mane olai dong mane nije sesta khlaima nang. Aro dong masi ko mane bu tama lockdown ha. Je lockdown ha bu khere kosto khana ga subung ni rajon khlai he. Mane nije jiye loihi subung khe raijo khe basaiba, bere duty khlaiba jani sao. Aro gadain se phaidu, gadain se naiyabu sabo subscribe khlai dablao. Aro nini lugurao bere share khlai, share khlaiya. Comment de, aro like riba dablao. Aro idu nuphalama, aro to singma baodu ang. Mane nisi tuwa ibu sakuri dai pun pilih bahasa ha. Ibu sabu dai dai ang, ibu biasa pun pilih bang. Ani ansa kan sok ang mane gila gila. 12 bosor ani jai dong. Na puri ansa pura gila dong. Gila kan. Ini nggak physical fitness. Lumai la, Dimasarao na lumai la, lumai bisa. Ya. Ar puri ansa kan nungman na yang. Aro jing Dimasa Dimajik rao bili khale se tuhan dong, ebo lockdown ha, aro bakuman somoi ha je,